Per esempi, adess vedarem come se fa a fà un video in contemporanea. Ti te 'l fét inscì in vertical. Ah, fà un bel video in contemporanea. Sì, perché anche prima l'ho fatto in verticale. Te, allora l'è tutta precisa. Allora, dunca, opinion sulla... Fà un ciao, fà un ciao prima di tutto. Ciao. Allora, sem adree a fà un esperiment de video in contemporanea. I video in videoconferenza. Bravo. Allora, vialter cosa pensì de chesta idea de fà un video in contemporanea? Che lü 'l fa 'l sò e mi fó 'l mè? A mi me sembra che sia un'idea mica arriscada perché... Postmodernità. Bravo. Bravo, me pias, l'è intelligente. L'intelligente. E ti, invece, mica capì. E vialter, un'opinion su sta roba? No. No, ok. E te? Ma l'è come quel regista là che fotografava il miraio, lì, allo specchio, faceva le foto da specchietto. Ok, me par che sia un pò de parer intelligent, allora... Parer intelligent, dita. Allora, mi ve salüdi e ve disi bonanòtt. E me racumandi, stüdié. Ciao. Stüdié.